Ntarḥab zaywem ɣer ineɣmisen n tilibizyun n tmaziɣt zi Arrbaṭ, ad nsizwar s imezwura n ineɣmisen. Ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis ibda ass-a n ljemɛa di Ṭanja x tmuca n beddu n tmegga n tlata isenfaren n umyawaz, i rfayt n temɣarin d iḥudriyen. Ad nbedd ma di ineɣmisen n wass-a ɣer ddiblumasiya i zi itwassen Lmeɣrib s umsawaḍ-nnes n berra d umsuruf-nnes di marra n yimsebḍan. Bḍan iseqqimen n lbarlaman s tɣarfin-nnes tnayen ass-a twarat n abril zi useggas tacriɛi wis tnayen zi lfatra nniyabiya tis tesɛa 2012-2013. Mamec i ɣa nbedd ɣer tara n Tamda i d-yusin di temdint n Zzawyet n Ccix iḍḍfaren i iqlim n Bni Mellal, i iǧǧan d rqibt n txarbin n imezdaɣ n temnaḍt-a d inujiwen-nnes. Azul. Ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis ibda ass-a n ljemɛa di Ṭanja x tmuca n beddu n tmegga n tlata isenfaren n umyawaz, i zi itwazzu rɛedran di tudert d lmaɛica n temɣarin, d wawaḍ ɣer usides s min iǧǧan xar iḥudriyen n temnaḍt-a. Ɣer lxedmet n isenfaren-a, tbedd xasen tasentut n Muḥemmed wis xemsa n umyawaz, s usimi dayes s min yiwḍen ɣer 16,5 milyar n dderhem. Zineb Ajbali. Di Ṭanja yuca ass-a ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis beddu n rebni n tlata n imasen n umyawaz, irezzu zzaysen mad iɛawen timɣarin d iḥudriyen i wa ɣa iǧǧa tizemmar, ḥenǧa mad rnin ɣer zdat ktar s tudert-nsen. U qa isenfaren-a i tbedd xasen tasentut n Muḥemmed wis xemsa n umyawaz, ad twaggen s tenɛacin i itakkʷaḍen ɣer 16,5 milyun n dderhem. Mani ɣa twabnan tnayen n imasen n usermed d tyumi n lqudurat n temɣarin, ijjen ad itwagg di ḥay Mesnana iḍḍfaren i lɛamala n Ṭanja Aṣila, u ammas wis tnayen ad itwabna di Qṣar Majaz i iǧǧan di iqlim Lfeḥṣ Anjra, u di tnayen n imasen-a ad stafdent timɣarin zeg iseddan n usermed i itiman aṭṭas n iyaren, mecnaw tiẓuriwin n usenwi, txiyaṭ, lḥilaqa, ṣṣenɛet n lmentujat nnabatiya, aẓeṭṭa d ca n iyaren nniḍen. U mamec zemmaren mad stafden tarwa-nsent i ɣarsen qell zi 5 n iseggusa zeg iseddan n usimi d usermed g imasen-a. Ammas ṣuṣyu-terbawi n tyumi n lqudurat n iḥudriyen i yuca ass-a ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis beddu n rebni-nnes di ḥay Mɣuɣa iḍḍfaren i lɛamala n Ṭanja Aṣila, ad afen dayes iḥudriyen ca n iseddan n usermed i itiman iyaren n tnejjart n laluminyum, tfawt n rebni d lmeɛlumiyat. U mamec ad twaggen dayes ura ca n lanciṭa n tussna d rriyaḍa. U qa isenfaren-a marra irezzu zzaysen ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis mad iɛawen iḥudriyen d temɣarin iǧǧan di ljiha n Ṭanja Tiṭwan, ḥenǧa mad ddaren g ca n ḍḍuruf teṣbeḥ. Mamec ituɣa Amir Lmuminin ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis iẓẓuǧ tẓaǧǧit n ljemɛa ass-a di temzida n Salsabil di temdint n Ddar Lbiḍa, mani d-idar lxaṭib di lxuṭba-nnes belli Lmeɣrib iswengem deg ussan iɛdun aɣimi n ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis x lɛerc n lejdud-nnes lmunɛamin. Lmunasabat i tuɣa di tesseḍhar i ijen twarat nneɣni timexsa d wuɣun n waydud ameɣrabi ɣer lɛerc d rwacun aɛlawi ccarif. Mamec i d-idar lxaṭib tisuraf i qa iyyur Lmeɣrib ɣer zdat, d rɛedranat i yissen deg iyar n imsebḍan di 14 iseggusa, u netta x ixef-nnes ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis. Mamec i d-idar ɛawed lxaṭib rfḍayer n ǧiret n 27, Laylat Lqadr, u ɣa uneggaru yisi lmeɛruf ak ujeǧǧid d rwacun-nnes ageldan. Issemɣar rrayes umirikan Barack Obama deg ijen tebrat i di ibarek i ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis s lmunasabat n rɛid lɛerc. Issemɣar zi umcan i ɣas ɣer Lmeɣrib i iǧǧan d acric d astratiji n Umirikan di wawaḍ ɣer ufra d raman. Tamesract-a i itissiriwen rɛedranat n tsertit. Mamec inna rrayes Obama s isem n waydud amirikan x ubarek imɣaren i waydud ameɣrabi s lmunasabat n 14 iseggusa iɛdun x uɣimi n ljalala-nnes x lɛerc n lejdud-nnes lmunɛamin. Mamec i d-iffeɣ x uxxam acemrar i d-yennan belli rrayes Barack Obama igga Mass Dwight Bush d aqqas d amaynu itwafewḍen fawq lɛada n Umirikan ɣer Lmeɣrib, wanita i tuɣa x ixef n ijen lɛadad n tsentutin di Umirikan. Dwight Bush itraja nnexs uḥuma lkungris Umirikan, ḥuma ad iwekked x tmegga-nnes d aqqas d amaynu fawq lɛada n Umirikan ɣer Lmeɣrib. Ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis iwekked di lxiṭab-nnes yuɛran i yuca s lmunasaba n lɛid lɛerc, iwekked ijen twarat nneɣni belli Lmeɣrib itwassen s ddiblumasiya-nnes, s umsawaḍ-nnes n berra d umsuruf-nnes. Tamesract-a i di yuyar Lmeɣrib ɣer zdat, itessen ijen tyumi temɣar itemquddan akd tsertit-nnes n daxer, mani issemɣar u issiriw Lmeɣrib amsawaḍ-nnes ak icricen-nnes n mecḥar uya, d warẓam n tewwura n umsawaḍ n yimar ak icricen imaynuten. Muḥemmed Ceqrun. شعبي العزيز، ما فتئ المغرب منذ اعتلائنا العرش يعرف على مستوى علاقاته الخارجية تطورا موصولا وتقدما ملحوظا. Ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis sḍis inna deg umsawar-ines s ubeddi ɣer twengint wis 14 iseggusa zi mani iṭṭef lǧalala ujeǧǧid lɛerc n rejdud-ines, Lmeɣrib itessen ijen tyumi di tadiblumasit d min it-iqqnen ak tmura n berra. Manaya iggur ak tasertit i itegg Lmeɣrib, u deg iyar-a issiwer lǧalala ujeǧǧid x usitem-ines ad yiri usiddi n tmura n Tamezɣa n Lmeɣrib ameqqran d amaynu, u ad yiri imar d amaynu n twiza jar-asen. U ad tiri tirelli umutti n iwdan d tedrimt d wagra-nsen, u ad jjen imxumbar d min isbeddan manaya, u ad yiri manaya iggur ag umutti iǧǧan di tmura-ya. Mamec inna lǧalala ujeǧǧid ɣas asitem d ijj ak tmura n waɛraben s umsawaḍ ag marra timura, u ad yiri ubrid nniḍen d amaynu i twiza d ucrac jar tmura n waɛraben. U deg iyar-a lǧalala ujeǧǧid s twasit i igga ɣer tmura n usqamu n twiza n Lxalij, yisi ad tiri twiza n ucrac n tastratijit jar Lmeɣrib d tamunt n tmura-ya i imunen jar-asent, u ɣasent imar d ameqqran. U twiza-ya jar Lmeɣrib d tmura n Lxalij ɣas lhimmet tameqqrant, manaya netta di ubeddi n tedrimt i teggent ag Lmeɣrib, netta ticent-as melyar dular deg useggas di 5 iseggusa. U di min itxessan amxumber n Falasṭin, inna lǧalala ujeǧǧid itegg tizemmar-ines di tayit n tarbiḥt n Lquds i useqqef x Falasṭin ḥuma ad idwer waydud-ines ad iddar di tmurt-ines ɣas tirelli, manaya netta zi usurif n ufra n waɛraben i xef itbedda tarbiḥt n Lquds d uɣir-ines n iyar lwakala n wexxam n tedrimt n Lquds i iteggen aṭṭas isenfaren. U di min iqqnen Lmeɣrib ak tmura n Ifriqiya, inna lǧalala ujeǧǧid qa Lmeɣrib iteḍfar tasertit-ines n umyawaz ak tmura n Ifriqiya n tewmat. Iyanin d irajjaɣ n twiza ifus ifus, manaya intaf di twasit i igga lǧalala ujeǧǧid ɣa kraḍ niɣ tlata n tmura n Ifriqiya i itettaren zi Lmeɣrib asyam n tedrimt d usiɣas iǧǧan. U irezzu lǧalala ujeǧǧid zi umessuten n Lmeɣrib ad mṣawaḍen ag usutur-a i ɣa ijjen ad tiri twiza d umṣawaḍ deg iyar usxictan. U di min iqqnen jar Lmeɣrib d tmura n Lurup, inna lǧalala ujeǧǧid qa Lmeɣrib iteḍfar tastratijit-ines innurzmen i d-yuryen x umṣawaḍ n tidet ag icricen n Lurup. U ntaf di manaya ḥeṭṭu n Lmeɣrib di min iqqnen jar tmura Uspanyu d Fransa. U ntaf manaya di twasit ujeǧǧid Uspanyu Juan Carlos amezwaru d uselway afransis François Hollande i d-ggin ɣer Lmeɣrib. Amac inna lǧalala ujeǧǧid qa asitem imunen i usemɣar n twiza ak tamunt n Lurup deg iyar usurif n dat i iǧǧan ɣer Lmeɣrib, u ad yiri imer nniḍen i twiza-ya. U inna lǧalala ujeǧǧid qa tfawt n tadiplumasit n Lmeɣrib tewweḍ ɣer merra timura n ddunect, u din i tizmar tqima tudukriya n Lmeɣrib akid-sen. U deg iyar-a s ixef-ines, Lmeɣrib netta d ayyaw wa iǧǧi bu n rebda di usqamu n raman, yaɛni di usiweḍ n wawar n Ifriqiya d tmura n waɛraben di usqamu n raman. U deg iyar-a inna lǧalala ujeǧǧid qa Lmeɣrib netta itbedda ag waydud asuri n tewmat di min dayes itemsaren d amenɣi d tinɣi, u itbedda ag min irezzu n tamunt ucar-ines. Amac din ibdi d ij ak tmurt n Mali di ḥeṭṭu n tirelli d ucar n tmurt-ines, di min tarezzu di ḥeṭṭu n tamaggit-ines, zi min iǧǧan iffeɣ x ubrid d usugdi. U inna lǧalala ujeǧǧid qa Lmeɣrib ad iḍfar abrid n tadiplumasit iǧǧan s twiza n rebda i yegguren ag min iǧǧan umutti di ddunect. U deg umṣawaḍ iǧǧan ak berra irqa umawas n tmeslayin n berra d umyawas n tmurt-nneɣ Mass Saɛd Ddin Lɛutmani aqqas n tmurt n Qatar di Lmeɣrib, i d as-yucin ij n tebrat zi lamir n tmurt n Qatar, Ccix Tamim ben Ḥamad Al Tani, i ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed Wisḍis, i di tuɣa wawar x tawmat n umṣawaḍ ismunan Lmeɣrib ak tmurt n Qatar, d ɛawed mamec itxessa asiriw di umṣawaḍ-a i ten-ismunan deg iyan imsebḍan. U rebda di min iteqqnen ɣer lxiṭab yuɛran i yuca ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed Wisḍis lmunasabat n Rɛid Lɛerc, i di iwekked ij n twara nneɣni belli Lmeɣrib iwar ɣer zdat deg iyar n tesɣarin n bnadem d rxedmet s tadimuqraṭit d tmurt n tesɣart d izref, s tzemmar qa itwaggen deg iyar-a wanita s uḥeṭṭu n ujeǧǧid Muḥemmed Wisḍis d waṭṭaf n tmurt-nneɣ di tesɣarin n iwdan, am mamec twassnent di umaḍal. Saɛid Lbuɛzawi. Yiwi-d wawal n ljalala n ugellid Muḥemmed Wisḍis, g lxiṭab aneggaru n Ɛid Lɛerc, ɣef temsalt n izerfan n midden, g inna mas Lmeɣrib la ittekki tizemmar tixatarin i ccan-ad. D uya d iḍher da g rray aneggaru n useqqim n laman i d-yiwin mas ixṣṣa ad ituyaf ufray aneggaru i ddɛwat n ṣṣeḥra. ومما نسجله في هذا الصدد أن القرار الأخير لمجلس الأمن قد أكد بصفة حازمة المعايير التي لا محيد عنها للتوصل إلى الحل السياسي التوافقي والواقعي، كما يبرز هذا القرار بصفة خاصة البعد الإقليمي لهذا الخلاف. Xef usid n may d-yiwi lxiṭab n ljalala n ugellid, inna mas lmeslta n izerfan n midden iṣeḥḥa ixṣṣa taɣiwsi tumra rray, ayyens n tmazirt xef ubrid n useqqim anamur n izerfan n midden, mi tuched as nni tensa ciyyan ammas n tmizar n umaḍal. وعملا بنفس القرار، يتعين ألا يتم التعاطي مع مسألة حقوق الإنسان إلا من خلال الآليات الوطنية، وخاصة المجلس الوطني لحقوق الإنسان الذي يحظى بالمصداقية الدولية، وبمبادرات سيادية قوية تتفاعل إيجابيا مع المساطر الخاصة للأمم المتحدة. Da fad ad iddu Lmeɣrib s imur n midden itteggiwin tifasiyin s dat, isul la itteggi ciyyan n tzemmar i ccan-ad, s umata i tnila n tneflt n imezdaɣ d usugza n usenfar n uzref n temnaḍt tamusaɛt iddan ad d-iddu d useqqim n umciwir n lumur n ṣṣeḥra ɣur illan waddur axatar. تعزيز الحكامة الترابية والمؤسساتية عبر الاستثمار الأمثل للآفاق التي تتيحها الجهوية المتقدمة. أما في المقام الثالث، فستعنى هذه الدينامية بتحسين الحكامة السياسية الأمنية لحماية الحريات الفردية والجماعية للمواطنين وللممتلكات في إطار مراعاة المقتضيات والضمانات التي يكفلها القانون. Lxiṭab n ljalala n ugellid s umata tanqiṭ i yisawl ɣef imur n imezdaɣ i siyasi tamasayt i temnaḍt yaḍnin isul la i umaḍal fad ad ittuyaf ufessay i ddɛwat n ṣṣeḥra. D Lmeɣrib s wabda isul la yumẓ dat n umaḍal s usenfar n usenbeḍ n ixef neɣ d lḥukm ddati. Mass Ɛebdelilah Ben Kiran, di ubeddi-nnes x ixef n wayraw n useqqim lidari n tsentut n tzeddiɣt d tejhizat n rɛeska, iwekked x rraḥt-nnes qibac i tyumi yizwan di tmeggan n lxedmet s usenfar n tzeddiɣt i zi itwazu wawaḍ ɣa min azun rwacun n lqewwat lmusallaḥa tageldant s tzeddiɣt i iǧǧan deg umcan-nnes i temquddan ak rxedmet-nsen, mani itwaweḍ ɣa ukemmer n 91 di mya zi usenfar-a itadfen 20000 n tzeddiɣt n rrecra, d wawaḍ ɣa usujed ɛawed n 30 di mya zi 60000 n tzeddiɣin n tmesɣiwt. Ad nmutti mar rexxu ɣa tmurt n Misra, ɣa wani umi siɣin iraɣiten n daxel d yini n barra ḥuma ad yiri ḥeṭṭu n tesɣart n wufuɣ d ubeddi s ufra d usigguj n imcumbac di Misra, ɣa wani umi itwaksi array n umfatek n tmucriyat i d-iteffɣen ini iǧǧan ak rrais itwaksen Muḥemmed Mursi, array-a i wa qbiren ini iǧǧan ak Mursi, u iǧǧa tigdaz i waddaj d tazra idammen, mara ffɣen rɛeska d pulisiyen itni ḥuma ad bḍan ini ibedden di umcan n Rabiɛa Lɛadawiya d umcan n Nnehḍa Tamisrect. Ad nqqim rebda deg ineɣmisen n umaḍal i d-niwi twara tafsust, ad neḍfa ak Fadwa Amɣar. Iwekked lmarṣad asuri n tesɣar iwdan qa mmuten kta zi 22 iwdan u jaḥen 70 nneḍni g lhujum s ṣṣwarex x lḥay n Abu Hilal g Ḥims, i g hejmen xsen rɛeska n Bacar Al-Asad. Yusi-d lhujum-a wanitin intaqem zzag-sen wami stuqzen rɛeska n tayrawla lhujum x umkan n nniḍam, snufan yis sslaḥ, u mmuten yis 40 iwdan u jaḥen 120 nneḍni. Inna rrais n Iran Ḥasan Ruḥani qa Isṛail d ij n ujriḥ d aqdim g iduda timsermen. Yusi-d awar-in seg wass n Lquds u d ikamin ijnehawaz g wami idur d rrais n Iran, u itwekkad qa imcawan n ramenja n Filisṭin d Isṛail mani iqɛed icettiḥen, u Isṛail ɛad ruxa qa tetɛedda u tneqq g waydud afilisṭini. Raḥen l-alaf n Ifilisṭiniyen g Ddiffa Lɣarbiya ass-a ḥuma ẓẓaǧen ẓẓaǧit taneggarut n ljemɛa gi arendan gi tamzida n Laqsa. U rɛeska n Isṛail jjin irgazen timɣarin ẓẓaǧen mi ɣa iǧa 40 iseggusa ḍarɛ. U nhar n tadwast n Lquds teḥtafalen zgis kur aseggas g lmuḍaharat d imcucufen ag rɛeska n Isṛail, rezzun ad ḍerqen i qaɛ imeḥbas ifilisṭiniyen g reḥbusat n Isṛail. Tenna ass-a lḥukuma n Mali qa ṛṛays n lwuzara i ra iǧan Abubakr Kita yusi-d tamzirut g lintixabat n tḍrist. Maca ad iɛawed i lǧawla wis snin ag umḥammatin s lwazir n tenɛacin i ra iǧan Samuel Sisi, mizi iggama ad yabeḥ s laɣlabiya. U icak kta zi 51% n nnaxibin i g itrajan ad teɛder tamurt-nsen, dan ges 18 n cchur seg imxumber n ssiyasa d rḥab jar-asen. Ad nedwer ɣer temmat-nneɣ, mani bḍan iseqqimen n lbarlaman s tɣafin ssnayen ass-a twart n abril, zeg useggas n tcriɛ wis snayen, di lfetra nniyabiya tis 9 2012-2013, mani gin iseqqimen ssnayen s lmunasabet tiɣimitin, mani mmucen terɣiǧt i ɣa itwaweḍ di twart-a. Reportaj Ḥayat Nejmi, Murad Ɛerban, Ṭariq Awraɣ. Ixtem ass-a lbarlaman s lɣuraf-nnes ssnayen twart tcriɛiya wis snat n useggas n 2012, iwekked deg-s ṛṛayis n useqqim n nnwab, x uɣezdis-nnes ṛṛayis n useqqim n imcawṛen, tizemmar itwaggen zi ṭṭaf n iɣezdisen-a, zzi-sen lmuṣadaqa n useqqim n nnwab x 22 n izerf, maci ṣadaqa n useqqim n imcawṛen x 28 n izerf. هذه الدورة عرفت نشاط مكثف على مستوى مجلس النواب. Tasutelt-ddeɣ tessendud twuri taxatart i usqqimu n nnwab, ṣadqan x 22 n uzerf, twuriwin yaḍnin izdin s yigr adiplumasi d uḥeṭṭu n tenbaḍt, twuriwin n llijan n urezzu meɣ ttaqaṣṣi, d llijan twuriwin listiṭlaɛiyya. لجان ومهام استطلاعية. عرفت هذه الدورة أولاً Tasutelt-ddeɣ tessen aṣwet x 28 n nneṣ n uzerf, imkin ad tessen tiwuriwin tidiplumasiyyin g iger n temnaḍt d umaḍal, d ddifaɛ ɣef isekkin izdin s iman n tmazirt-nneɣ, umramun n wakal n tmazirt-nneɣ. والدفاع عن القضايا المصيرية لبلادنا، وبالأخص قضية الوحدة الترابية. Lḥaṣila itwaqeddmen zi ṭṭaf n useqqim n nnwab d useqqim n imcawṛen twekked deg-s lmuɛaraḍa zi lǧiht-nnes belli qa ɛad ixeṣṣ ad twaggen iṣuraf ɣer zzat, s umata min ithimman lmaḍamin i zi d-yusa ddustur i ɛad teḥdajan tizemmar d ijj ubeddi imɣar. الحصيلة كانت بالنسبة للقوانين في هذا الدور. Tiyafutin n tsutelt-ddeɣ g iger n izerfan teṭṭef yiwen waddur axatar cku ittuṣwet x 28 n uzerf ɣef imsasa usqqimu n lmustacarin, mac tiyafutin ṣṣift uɛman dɛacent numuṛ g iger n izerfan n ustewi tenbaḍt, cku lemsayel nna xf ittufka wawal zdin s lemsayel ihemman agdud maḍ rray lɛam. كل اللي طرحت كانت يعني يهتم بها الرأي العام. Bra ccek, tɣima ɣer lbarlaman s lɣuraf-nnes snat d ddewr ameqqran d waddur imɣan di usuyar n tsertit n waṭṭas n tmesrayin g yimar n temwaḍt-nneɣ. Tanbaḍt tenna belli tesɛedu lmuqtaraḥ n izerf atenḍimi iteqqnen ɣer tyemmunin n lbarlaman n tazzut x tidet, ad tesɛedu tyemmunt n lɛedl d ccreɛ d tesɣarin n bnadem di useqqim n nnwab, ḥuma xas iri umrar n wawar zi beddu, ɣa wani umi texdem di manaya s min d-yusin di lfaṣl 120 zi nniḍam n daxel n useqqim n nnwab. Tyemmunt-a i tuɣa yessasen tira ufus ɣer uneggaru-ya x izerf iqqan belli tyemmunin n tazzut x tidet ttwaggent s lmubadara ujeǧǧid, niɣ s umrusi n ṭṭalab n tulut n laɛḍa n useqqim n nnwab, niɣ tulut n laɛḍa n useqqim n lmustacarin, deg umcan n uzyen n lɛadad n nnwab i zi tuɣa ɣer xedmet qber. Innaẓem ɛawtani deg uɣezdis nneɣni wayraw n useqqim anamur n ukabar n Ttajammuɛ Lwaṭani Lil'aḥrar, ass-a di Buzniqa, di ijjent twart tistitna'iya ḥuma ad yiri tikessit n rray di tmesract n usiɣi di lmuɛaraḍa niɣ adaf ɣer lḥukuma, ɣa wani umi zzas yeffeɣ ukabar Listiqlal, u ɛla ḥsab lɛerḍ i yuca ɣer uneggaru-ya umeqqran n tenbaḍt. Mani inna Mass Ṣalaḥ Ddin Mezwar, ameqqran n ukabar n Ttajammuɛ Lwaṭani Lil'aḥrar, deg wayraw-a, belli akabar-nnes d unni n Lɛadala d tyumi carcen di belli ǧǧan zi waydud ijjen n Lmeɣrib qibac belli tessaggaǧ-iten ijjen n umbeɛd wa itmerqin rebda, d ɛawed kur ijjen mamec ixeddem. Mamec ira ɣa Mass Mezwar i inni iǧan akis zi ukabar, ḥuma ad isin merra rray imun iǧan deg umcan-nnes. U ɣer uneggaru n wayraw-a, mass n tira ufus x lmebda n wecrac di tenbaḍt, u fewweḍ i rrayis n ukabar ḥuma ad issuyar amrar n wawar i d-igwan ak tenbaḍt. A kenniw nejj rextu ad nesrem i Mass Racid Ṭalbi Lɛalami, wenni issawaren s isem n ukabar n Ttajammuɛ Lwaṭani Lil'aḥrar, ad nesrem i wawar-nnes. ليس اجتماعا عاديا. الدورة الاستثنائية ستناقش المبدأ ديال الدخول أو عدم الدخول. Tasutelt izrin d tazayna d yinawan, zi d-nekcem s ar tanbaḍt mi d uhu, i d-inna izdin s isekkin imeẓẓan mad lǧuz'iyat usa-d ɣif-sent nsawal, cku usamam-is lid n ɣur lqiyada n ukabar, ar as iɣus umsetfud lweqt nna ɣa nsugger ma ad nsekker g imal d-iddan d kull ma d-izdin s iman n tsertit n tmazirt-nneɣ. Mac dɣik akabar n Tajammuɛ Lwaṭani Laḥrar iẓɣus ila lḥeqq ad izri winna ɣif-s isutten, meqqar d agdud anamur mɣ d rray lɛam ira akabar-nneɣ ad idru g tenbaḍt, is iɣi ad yini ugdud dɣa tunna nedru g laɣlabiya nestamerr ɣ twuriwin n lmuɛaraḍa, nac tamazirt dɣa teddu s arwas, da ttiniɣ mas d rray lɛam ur inni ad yiri lemsalt-ddeɣ. أعتقد أن الرأي العام سيدفع في هذا الاتجاه. Ad nḍwir amɣayar n uẓummi d unebdu, mani iǧa xar Ṛebbi zi tarwa n tmurt-nneɣ izeddɣen di berra, ixḍaren ḥuma d akḥen, ad sseɛdun azinfi-nsen n unebdu di tmurt-nsen, di wiyar n Remḍan. Mamec xar Ṛebbi zzay-sen ɛawed tani xḍaren ḥuma d qqimen wa d ttriggwiḥen ar uneggaru n Remḍan, mi ten-ɣa iǧǧen ad ɛiyden ura d rɛid di tmurt-nsen, jar rwacunat-nsen d rɛwayed tisebḥanin n tmurt-nsen deg wiyar uẓummi d rɛid. Reportage Salwa Lemqeddem. Imɣrabiyen itirin agi tmura n berra trawwaḥen-d gi wussan-a waxxa d Remḍan. Trawwaḥen-d ad ṣaḥen imezri agi tmurt-nsen, ag rwacunat-nsen, ad ḥaḍen x Remḍan d rɛwayed i ɣas iteqqnen. Arnda d i manaya aṭṭas tizemmar i itemsaren ma xsen ssahren u tmarriten. صراحة راحنا فرحانين دابا. Nefṛeḥ, iɛǧeb-aneɣ rḥar, nɛedda deɣya. عجبني دابا هاد المرة، عجبني بزاف صراحة. الناس المسؤولين هنا. Imḍebbaren ggin min xasen, kulci ra iǧǧa mliḥ, lḥemdulillah. قاموا بالواجب ديالهم. Trawwaḥen-d ssnen mi xef, mkur ijj man lplan-nni i ɣas iseṭṭar deg-s min ɣa yegg. Ad nesɛada ussan-a ineggura n Remḍan ag rwacun, nefṛeḥ ag yeǧǧi g ǧirt n 27, ass-a aqefṭan. 27 لبسنا القفطان، ياك أ منال؟ مبروك العام رمضان والعيد. Ṣṣeḥḥat n yinni d-itrawwaḥen dinni wi xas itbeddan, gi imukan ma is tadfen tbeddan akisen, u zgenfan wenni itakan cci gi ṣṣeḥḥat-ines. La plupart, ce sont des infections respiratoires. Lḥemdulillah, ntxezzar-iten, azgen ameqqran tirin ɣasen imxumbar, tɣuffuten, u tarrin cci nnefs mliḥ, u cmi ntaf cci n lḥalat taɛfant, ntsekka-t ɣer spiṭar. On essaie de l'évacuer à l'hôpital. 445 alef taras i d-yudfen d ɛdan zi rmarsa Tanja Lmutawessit. U ṭṭumubilat i d-yudfen wwḍen-d ɣer 130 alef. Mkur ass ṭṭraḥent-asen cci n 25 ifayyajen, u g uneggaru n ssimana tmarnayen ɣasen 10 nneɣni. Di temdint n Zzawyt n Ccix, iḍfaren i liqlim n Bni Mellal, ttas-d Tara n Tamda, iǧan d rqibt n xar Ṛebbi n imezdaɣ n temnaḍt d inujiwen-nnes, i din itraḥen ḥuma d zinfan, ad ɛawmen wa d ssemḍen rrimet-nsen deg waman-nnes izdigen icnan, isneqqasen zi ddaraǧat n leḥmu yuɛran. Reportage Fatima Bousfri d Yusef Lxir. Ali n leḥma illan ussan-ad yuǧa ciyyan n imezdaɣ da tteddun ɣer Tiṭ n Tamda afad sfayden zeg uqraf-nnes. Iɛerrimen la ttafan yudɣar-ad ɣer da tteddun ku lweqt ansa n usunfu, ar zruyan dis lawqat iɣudan ddaw n waman iqerfen nna da tteffɣen zeg ddaw n leɛwari n Laṭlas Anammas. جايين من جميع أنحاء المغرب. Mbeɛd kull tisggiwin n Lmeɣrib, Tadla, Kaẓa, Merrakec, n tasra, iddeɣ n udɣar n Ɛin Tamda, da dis nezzray lweqt, cku waxxa dis ntqima ukan 7 swayeɛ ur akk ntḥessa s lweqt. Fisaɛ ɣa tzerrin umur iddeɣ n udɣar iṭṭef leqwam n isiɣeddan. فرمضان تتكون الحالة مزيانة. Wayyur n Remḍan lḥal teḥla, da teddeɣ, bnadem da iteddu isara ɣar ddeɣ n ittuyassen deg Zawyat Ccix. Iddeɣ da nzerri kawkadan idɣan yaṭnin, ned nteddu nisa iddan uḍɣar iɣudan, illa nitmas da ttiniɣ tadukti a jawharat laṭlas, ixṣṣa-d ɣif-s nḥafeḍ, naḥṭu-t, cku mqqar ra tt-nesker, ur nufi, cku tadukti a nneɛmt n Rebbi هذه راه نعمة من عند الله عطاها لينا. Ixatar awd nihni da tteddun ɣer tiṭ n Tamda, ad d icemmlen tmuri-nsen, afad jjumuɛ n inirasen ṭṭerf n waman, nna da ttazzlen xef udem n wacal, sfayden awd nihni zeg uqraf d ṭṭbiɛt n temnaḍt-ad, ar d-yawḍ uzmez n lefḍur, ddun iwin deg udasen aman n tessiqerfen. Ansa-ad bar ncallah nxeddem ar tadeggat, ad tawḍ tdeggat-nneɣ ad ntali ɣer wansa-ad, ad nzerri nnhar-nneɣ bixir u ɛla xir. Ad ig s aman, ṭṭabiɛa, lḥemdulillah, kulci iḥla, iciran da zrin Remḍan-nsen bixir u ɛla xir. Zray Remḍan i leḥma ya hat, i leḥma da izri unebdu. Da ntawi iciran ǧǧid ɣer da, nqim ar 3, ar 2. Iwa, lḥemdullah, tɛedel, lḥemdullah, taɣult tsemmiḍ Tamda, taɣult hiya. Da tɣima tiṭ n Tamda yut zeg iɣbula yusan i temnaḍt laṭlas anammas, tqewwem teɛdel s umata iseggasen-ad ineggura, s uyad ixṣṣa ad ittuḥafeḍ ɣif-s, afad sfayden zzi-s kullu midden nna d-ttasen ɣer tamdint n Zawyet Ccix, zzi-s win tmazirt-nneɣ d berra-nnes. Arimam n lbaraj n umjahd Aḥmed Lḥenṣali yused di laṭlas amrwas u jar umcan n azaɣar d adrar. Arimam-a i di iǧa 500 kilumitr n waman, iɣaz di takwaḍen zi iɣẓar n Um Rbiɛ d wenni n Siwa. Mani zzay-s stenfaɛen zi lbaraj-a di tassut, u ssufɣen trisinti, mamec i day-s iman imezdaɣ n temnaḍt-a, u ɣas tnujiwen ɣas xar Rebbi n imsariten. Reportage Salwa Lemqeddem. Gi laṭlas n wammas ɣa nḥit n adrar d aẓɣar ntaf lbaraj Aḥmed Lḥanṣali. Agrmam n waman-ines daɣ-s min iɛeddan 500 kilumitr, tfaraɣen daɣ-s waman z uɣzar n Um Rbiɛ d uɣzar Sirwa iɛeddan jar n Lehri, Tiɣessalin ɣa nḥit n Xnifra. استراتيجية المندوبية السامية للمياه. Lmendubya n waman d taganin ttṣun agrmam-a n waman ɣa nḥit n Tadla Aẓilal d ranni agi lbarajat, u d ḥaṭṭa-ten mu daɣ-s nweṭṭin idurar tara ccejur i ɣa iṭṭfen ccar. Agrmam-a n lbaraj Ccahid Aḥmed Lḥanṣali zi tmenya n lbarajat i iǧan x uɣzar n Um Rbiɛ. Yid werruxa d ij umkan n usari i traḥen ɣa-s iwdan. البحيرة من أروع. Agrmam-a n waman d aṣebḥan, ɣa-s ij uweẓri ismuna jar waman d tagant. المجال الغابوي والمجال المائي والبيئي المغربي. موقع سياحي. Amkan-a z igrmamen imeqqranen iǧan x Um Rbiɛ, maca ur dinni burqwa ma snefɛen imezdaɣ i tawan udsen. Lbaraj-a ɣa-s rmziyat, zag-s i ttessawen tafeǧǧaḥt gar uḍa n Tadla, mi g deǧǧa cin 100000 hiktar, u ɛawed xedmen deg-s tfawt. Ndekkur-d ɣa wurar n unebdu n Lwedaya, issen umcan-a icehden x umezruy di Arbaṭ, itwassnen, neɣ itwassen urar-a kur twarat zi twaratin-nnes s umṣebḍi n tussna d taẓuri n lɣaya ameɣrabi, mamec i tessen twarat useggas-a acrac n lɣaya amaziɣ. Mani yiwen n rriqi-nni i din iḥḍan ǧer-s nniḍen-a d akerɣnuj icnan isrin s tmijja n unaẓur n Ɛumar Butmezzuɣt. Ṣalaḥ Bullak, i s iɣa tirim di lḥertuj-nneɣ, a wani cwayt n tjakni u di raman drehna, azul.